Saa ingĩ nũseng'aa, mũtongoi ayũkĩla akaneena kĩndũ, akaneena kĩndũ, ũkakũlya-ĩ, mũtongoi ũyũ-ĩ, aineena ena ũima wĩ mũtwenĩ wake? Nĩmwew'e Nau aineena vava, akasya sivitalĩ ĩno mamĩatĩĩe myaka 20. Athi maovisinĩ onthe, athi maovisinĩ onthe. Na sivitalĩ yaema kwĩka ata? Yaema kwoneka. Yu mo kembwe nĩmaemiwe nĩ wĩa-ĩ. Na nye nũndũ vava valikile mbesa sya serikali, na nye ndienda mbesa sya serikali iyae. Na nĩnũkie namĩseũvya, namĩrenovate, naete matakĩtalĩ, na naete ndawa-ĩ, nĩ kyaũ mekwenda? Nĩmũmbelewa ĩndĩ? Mo nĩ kyaũ meenda? Andũ aa nĩmamwendeaa ũseo kweli? Ũsu nĩ mũndũ wĩna akili nzeo kũneenea sivitalĩ ĩno? Wei, mwamũsakũie ti MCA wenyu, mwamũsakũie akathũkũme na Caleb kana mwamũsakũie athũkũme na Wavinya? Mwĩamũsakũie athũkũme na gavana? Caleb ena syĩndũ sya kaunti? Caleb ena syĩndũ sya kaunti? Ũla wĩna syĩndũ sya kaunti nũũ? Ti mama wĩna syĩndũ sya kaunti? We aatĩĩaa Caleb nũndũ wa ĩvu yake. Anengwe tũ contract tũũ twa CDF. Anengwe. Nũona nini syĩ kwakwa? Masoko ti make, ninye nanenganie masoko. Na Caleb ndakese ũmũkenga. Na valũa nĩ naw'o ninye naandĩkie netia masoko aa onthe. Na nanengwa mbee wa masoko 14. We kĩla ũnengetwe nĩ contract, nũndũ aendaa kũmanthĩa ĩvu yĩla yake, akesa ũkona ayĩvetanga. Nĩtakwatĩanĩa, na nĩw'ĩe atavisye DG wakwa, o na mwaneena na andũ asu ma Masakũ, nĩnĩsĩ ũndũ ngũkomwĩka, aisye okĩte ũmũthooa na mbesa. Nĩmwĩtĩkĩla ũthooa? Nakwa nĩmwĩa-ĩ, Bishop anatwĩie-ĩ, o na amwĩa mũikose mbesa. Mũiye maosa. Anaisye, osai ii risiti, na mũthenya wa kula, mũithi ũkũna kula vala syaĩle ũkũnwa. Nĩseng'a, I'm sorry to say, tũmũvunge tũngĩ ta kangĩ vayake ũneenea. Ĩwe, number one, matavyei, ngenda ũnenga Kalonzo mbesa, nĩtoe komwe. Nĩtakwatĩanĩa. Ti mbesa sya Masakũ. Nĩtoeka wĩva? Na ndimũnenga mbesa syaĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Make ũtinda mambete mbesa sya kaunti iyĩsa ũtũmĩka syĩndũnĩ ingĩ. Angĩ mekwatĩĩsye Ruto nĩ kenda amanenge mbesa. Nake Ruto akembwa ayũkitĩa kĩvĩla kyake kya president. Nĩtakwatĩanĩa. Mamanyie mae maekwatĩla vau, mai survive. Na angĩ, o na amwe menda ũvishana nakwa vava. Ũkw'a, nyie ndyaathũkũma na Safaricom, lakini nĩnĩsĩ ũneena kĩsũngũ nesa. Na ndyasya, "Hello." Na ndivany'a nesa. Nengĩ ti ũw'o? Mavokoni yakĩwa nĩ Safaricom, sivitalĩ ya 78 million. Kangundo, nĩnĩnaminĩiwe, ti level 5, maternity, mother and child ya 78 million. Masinga, nĩtakwatĩanĩa, nĩnĩkĩiwe ĩngĩ, nĩngwakiwe ĩngĩ ya 78 kyaũ? Million. Mbesa ila nĩkĩte va Masinga, Safaricom, 78 kyaũ? Million. We ndanatũaa kw'a, nĩ kyaũ ũwetete? Ndanatũaa kwa Uhuru myaka 10, nĩ kyaũ ũwetete vaa? Ve kana waandĩkĩthĩtye? Akĩona indi makomete ala angĩ maituma ngũa. Andũ ma Masakũ tũiye atumanu. Nĩtakwatĩanĩa? Ĩĩ, akĩona indi makomete ala angĩ maituma kyaũ? Kembwa ndũtethya andũ maku, wĩ vandũ wĩ wa mana. Ekai nĩmũtavye, sakũai andũ me na akili timamu. Sakũai andũ aima. Na mũndũ wĩ nthoni, o na kembwe nĩ mũndũ mũka, mũndũ mũka ũtonya ĩkũna ngũa. Tũikaaũlwe nĩ vala taumie, na tũikolwe na andũ maitũ na maisha mo. Kwoou mbaitũ, siasa sya andũ aa kolokolo, na nĩmwatavw'a wa Caleb avenete maskini. Let me tell you, you should be ashamed of yourself. And then you pretend that you're Ruto's friend. You're the president's friend. You're the one who is stopping Miwongoni Dam from being constructed. Miwongoni Dam, because you have taken 18 plots. Ngunga has five. Other people, your colleagues have taken land from there. The Machakos people are suffering because of you. Shame on you. Give those 18 plots back to the poor people. Let them get their compensation. When they get their compensation, then I will give them land. They go and build their houses. Nũndũ na andũ maskini, andũ makavenaa ngya na mayĩfanya nũndũ mo nĩ ing'ei, mayona andũ ala angĩ ta ing'ei. Nĩmũmbelewa? Na ĩmwe atongoi ala mwasya makokaa vava makamwĩa, "Nenge pension, mũsakũei nĩ nĩkwate pension." Ai, mũsakũe mũndũ nĩ kenda asyoke akwate kyaũ? Pension. Nĩmũmbelewa? Ũsu nĩ mũndũ ũkũmwĩsilĩlya inyw'ĩ. Nye ndiũmwĩa nĩmũnenge tamu ĩngĩ, ĩĩ, nĩ compete na Ilovi. Nũndũ ekai nĩmũtavye, mũikamone ta nĩ mũtumanu. Economy ya Ilovi nambĩĩsye ũyũya tene, kavola na ũĩ nĩetete Masakũ. Andũ angĩ tũmesilya vava, godowns ila ngwaka vava nini, the city, vaa Masakũ, Kibes, vaa vakuvĩ na ovisi yakwa, nĩvingũa factory vau, syana syakwa sya Masakũ nĩsyo ikathũkũmaa vo. Vau nĩnĩmwakĩe level 6, nini, teaching and referral hospital, nene mbee wa Kenyatta, yĩ ngolova ya katatũ. Andũ makwa maikatwawa Kenyatta. Nĩmwonie machine ila nĩetie vaa Masakũ? Ala matanaĩ Masakũ, mathi momone.